हाँ? गोबरा, सार तोहर घरे परे रहत होई खटिया पइया। का भा? ई बताओ, कुछ तुम्हें ख्याल है? ख्याल? अरे सार, सदिया तय होइ गए, तो कुछ टेंट घेंट और गाड़ी घोड़ा कुछ बना, गोला तमाशा। तब अब हम बनाई? तब मुड़े पाई जाए तब बनी। तब जाओ, बनवाए दियो। बनवाए दियो। लड़क पिल्ली सारन का बियाह शादी ना तय कराए, आराम से सो और हम्मैं खटका मारे डारत है। तब हम जाई बनवावे, हुआँ घाम में काला होइ जाई तब? काला हो जाए तब? तब? जाइथा बनवावे हम। हाँ। हाँ, और यहीं रहो घरे। ठीक है, यक्को चीज कमी ना होए पावे, जाने रहो। भैया बिलान दास। हाँ बिगाड़ू काका, का हाल है? बहुत बढ़िया हाल चाल है। हियाँ बैठा का करत हो? बस यहीं बैठा रहे सत्यार, हम कहेन का करी अब। जैसे आयन हा तोहरे लगा काम से। बताओ। लड़िकवा का हमरे गोबरा का शादी तय होइ गए भाई। तय होइ गए? हाँ। अरे, तब तो बहुत बढ़िया चीज है। तय होइ गए? हाँ। तो जैसे हम कहेन, हाँ, कि चल के टेंटवा, हाँ, और गोला तमाशा, हाँ, और गड़िया, हाँ, बुक कराए देउ भैया। तो वो तो तमाम जने, जाओ बुक ना कराए लिए, तो हम का जाई सत्यार। अब जैसे हम्मैं चीन्ह जानत नाई है, हम परदेसो रहीथे ज्यादा। तो तू रहबो, तो अपन सट्टा टका दे लिखा देबो, पढ़ा लिखा। हम सीधा बात बताई, तो हमरे पहचान में हलवाई है। हाँ। और बरात सरात जाई जौन गाड़ी है, गाड़ी वाले हैं। हाँ। और ओकरे बाद और का रहत है? और गोला तमाशा? नाहीं, गोला तमाशा की जिम्मेदारी हम ना लेते। और टेंटवा हो? टेंट वाले हैं। हाँ। बस, ई तीन चीज करवाए थी। गोला तमाशा छोटवार चीज हो, केहू से कहि दियो, लाइके चार ठो दाग देहैं यार। अपने दाग लिहो। अपने दाग ले। हाँ, मोल ले लेबे 21 गोला, ले जाके अपन दाग देबे। हाँ, पहुँची भड़भड़ाई दीहो। तब? तब चलो बनाए दो भैया। तब चलो भैया, कि तो बनाए दी। पहले कहाँ चली, लेकिन कहाँ मिली? चलो, पहले काम करो ना। टेंटो वाले लगे चली। चलो। चलो। चार खटिया उनके खें गै रही, आवा ना यार। जय राम भैया। जय राम, जय राम बाबू। अरे हाँ बिलान दास, का हाल है? आओ टेंट मालिक, बढ़िया है। अरे सब बढ़िया है भैया, ये हिसाब देख रहे, पैसा सारे बाकी के कितने दिए अपना है यार। अरे भाई, अब टेंट वाले ना पैसा देखिहैं, हिसाब तब के देखी हो? सही। इनके सबके तो दिन है ऐसा ही भाई, तमाम पैसे पैसा कमात हैं सब। अरे यार, कौन में बतवा तो जब अपना भर्ती लगान जब तमाम, ना तो का करी, भूखन मर गया। लेकिन एक चीज है। का? टेंट वाले चाहे जितना कमाई लिए, लेकिन तनी भर गलती हो जात है, भाई जनरेटर चलत है, बंद हो जाए, जोरते बहिन बिटिया, काम नहीं काम। अरे, तोहार दिमाग खराब है यार, तो हमहूँ कैसे कि गारी पाई के कौनो देर मुँह खाए के यहाँ? कौनो मनई लेके आवे? अरे, तब हक बात कहाथे, कौनो गलती बात तो कहा थे। हम हो, पता है, तब पूरे सीजनवा में है ना, कम से कम 1000 चक्कर तो गरियावा जाइत होई हम। अब वो सुनेक परथा, मजबूरी है भाई। जनरेटर इलेक्ट्रॉनिक सामान हुए भैया। सही। चलते चलत बंद होइगा तो हम का करी? लेकिन गरियावा ले दूर तक। अरे यार, जाएंगे। ये जो ट्यूबलाइट बाँधे रहे ना, वही ट्यूबलाइट के तरे मा दुप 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 हो रहा, वही के ते 20 जूता मारा गए। हाँ। घर तक गरियउते लइगे भाई। ई नहीं मारा गया रहा? अब एक जने रहे, कुछ चेहरा मैच। अरे हम नहीं रहे यार, का है आप? गाला बात, गाला बात, बताओ बात भाई। अच्छा चलो, कुल हटाओ। सुनो। यार, एक तो गारी ऐसे सुने परत है कि चार पैसा उन्हें लेक है, कहूँ उल्टा हम बोल दिया ना, तो पैसा ना मिली। सुनो बतिया। सही कहा तो। ये हमरे काका हुए, बहुत खास आदमी। हाँ, तो आरती उतारी? नाहीं, आरती ना है। शादी ठाने हैं लड़का के हम। अच्छा, लड़का, हाँ, शादी ठाने। या सामान बुक करावे आए हैं। याकै लड़का है? बांगड़ापुर है। बांगड़ापुर। तब तो धूमधाम से करो भाई। से करी है। हाँ। और इनका सट्टा लिख लियो। सट्टा? हाँ। लिख दे भाई। लिख। अब वो यक्को मंदिर नाहीं बचा रहा। हाँ। जतना अपने ये इलाका मंदिर बना है, हाँ, कुल मंदिर पर पूजा बही किहा। तब जाके तब वही मिला निकरा है। हमें लागत है पहले कुछ हरामीपना कर रहा लड़का। ये का, लड़का कौन हरामीपना? मने यतना मंदिर मा जाए बाद तब भी आते भवा, हमरे सबके यहाँ नाहीं पैदा होत या भाई? मेहरारू में कमी रहा हुआ। अच्छा, हाँ, हाँ। बहुत पूजा पही चाहा है, बजाने नहीं, हमारे। बीच वालेन के ज्यादा ही सिस्टम होत है। दुसरे का लड़का, दुसरे का। अच्छा, अच्छा, हम वैसे कहा। हाँ तो भैया, का का बुक करावेक, बताओ तो। अब शादी वाला पूरा सामान। लिख लो। पहले ब्याह का तारीख बताओ हमें। ब्याह का तारीख? हाँ। अब ऊपर ही मार्च। मार्च, 35 के है। अरे अरे यार, 35 तारीख के ना, 35 कहाँ कहाथे यार? 35 ना है, 5 मार्च है, बड़े चिल्लात हो। 5 मार्च, ये चलो। तो कहना कि पढ़ लिया तो। 5 मार्च के बियाह है, एक दिन पहले टेंट तोहरे खियाँ लाग जाई। अच्छा, हाँ, हाँ। बिल्कुल सही है। मने खास आदमी हो, तेला वैसे लगवाओ। अरे भाई, ओकर लगावत टाइम लागी। अब जब जिनके खियाँ लाग रही, 4 के, 4 के संझा भर इनके खियाँ पहुँच के आधा ज्यादा लाग जाए, 5 के एकदम कंप्लीट लाग जाए। देखो भाई, पैसा हम्मैं देक है, हाँ। है ना? हाँ। हमरे कहा हिसाब किताब से सामान बुक करो, और हमरे हिसाब किताब से लाइके लगाओ। अरे तो 3 तारीख के जिनके खियाँ ब्याह है? तो हमरे यहाँ ना बात है, तो ऐसे बैठा नहीं है, जो है झुरवा। अरे, इनका हाई फाई वाला सिस्टम है यार। अरे तो भाई, इनके खियाँ जब ब्याह रहे वैसे ना लागे तब बताओ ना। अच्छा ठीक है, शाम से लगा दो, चलो। अब इनकी तो आज ही से चली लगाई दी, लाग रहा है। नाहीं, आज ही चला। किराया भाड़ा मत दिया करो। नहीं, नहीं, नहीं। चलो लिखो। 5 मार्च के तोरे, 4 मार्च के तोरे घरे लाग गई टेंट। हाँ, ठीक। अब बताओ, कई खटिया चाही? कई खटिया कह दिया जा? अरे, कहि दो 50 ठो, लड़के के शादी का करे। 50 मा का होई? तब कितना दे? कम से कम 500 खटिया चाहिए। अरे भाई, पूरे मौजो निमंत्रण बियाह का। पूरा इलाका और आरी बगल जो इलाका है, कम ज्वाइंट है, हाँ, वो सब तीनों पूछे हैं। अच्छा। चलो बाबू। हाँ। वैसे आपके परिवार में कई मनई हैं? परिवार में? हाँ। तो परिवार से का करेक तुहैं? ये हैं, इनका मलकिन हीं। और लड़कवा है? और लड़कवा है बस। नहीं, तब ठीक है। चलो भैया, 500 खटिया होइ गए। कई कुर्सी चाहिए, दइ दी? और खटिया के ऊपर और कुछ रही कि खाली खटिया लेके जाई? अरे, तो अब बताइत तो रहेबे। हाँ, तब गद्दा, खटिया के बाद गद्दा। हाँ, तो गद्दा बताओ। तब 500 गद्दा करो। नाहीं, 5 दूनी 10 करो, 1000 गद्दा करो। ओढ़ेक परी। हाँ। हाँ, ठीक है, 1000 का। ई मार्च मा का करे भैया, गर्मी ठंडी। अरे, रतिया में ठंडी रहाथे मार्चो मा भाई, ई पगलान है का हो? अरे यार, बराबर। बिलान दास हो, सुन, हमरे मुहार पे जे आवे, ओढ़ना दिए, ओढ़ना बिछौना कर। चलो, ठीक है। हाँ। चलो, 1000 गद्दा होइ गए। कई कुर्सी कइ दी? अब कुर्सी कम से कम करो 700। 700? हाँ। अरे बफर यार, सिस्टम। 700 कुर्सी का करबो भाई, फालतू में। अरे यार, पर हाँ, वो है तो का टिपिर टिपिर बोला था यार। अरे, मेरे करके बेइज्जत हो जाबो भाई। अभी बताओ भाई। हाँ। 500 के तो व्यवस्था, लड़के वाले हैं तो भूमा बैठिए। तब यार। ले, ले। चलो भाई, घर आपो तू जीवन भर। चलो ठीक है। लिखो। कुर्सी हो गए 700। और कुल सात वो जौन है का खटिया, हाँ। कुल मून जाए चारों तरफ से, इतना सामियाना लिखो। अच्छा, हाँ। तो यानी कि हो गई, तो और 1500 कह दी। कह दो। गोलका वाले मेजिया पे यहाँ, हाँ, लगाए के ऐसे बढ़ाए दिए, और ऊपरा छतवा लगा वाला रहे कि ना मेजिया के ऊपरा? अरे तू वो काहे ना रही? मिट जाबो, इतना परपंच ना करो भाई। मिट जाबे? भाई, हाँ। वही बनावे से तू का बोल के पैसा बता, बता। बिलान दसवा, यक्के लड़का है मेरे। हाँ। तो फिर दोबारा करे का है कि ऐसा हमें तो सोचा है कि फिर दोबारा करे का है। तू अपने हिसाब से ऐसे मेरे को बताओ, तो नहीं से, उनके घर मरने ठाना बाटे, उमा बढ़ावा है बाटे। चूतिया, चलो घर। भैया, करो, करो। लिखो। हाँ। चलो, छाता कुल के ऊपर हो जाई। हाँ। और एक काम करो, जैसे तोहरे घरा के पहले रास्ता है कौन बढ़िया, हाँ। तो वैसे गेट बनवाई देबे कि वैसे? गेटवा तो बिल्कुल, और जरूरी है। दो द्वारपाल खड़ियाई थी। हाँ। ऐसे बल्लम लिहा खड़ा रहे, जब केउ आवे तो टार ले और फिर जैसे अंदर जाए, बल्लम बवाल बवाल। का करे ई द्वारपाल वाले यार? अरे तो द्वारपाल कोनो पेटवा ना कोंच दिया, बल्लम लिहा रहा है तो। नहीं, बिल्कुल मनई रहत है, खाली मुँह मास्क लगाए रहत है और वो खाली राजा महाराजा का फीलिंग आई जब। हाँ, तब वोका करो, जरूरी है। ठीक है, दुइ द्वारपाल होइ गए, हाँ। रंग महल होइ गए और गेट होइ गए। बस। अब जैसे कि ना तो इनके यहाँ बफर रही बाबू, ना डीजे रही, हाँ। ना वो जौन कुल सेल्फी वेल्फी वाला लागत है, वो कुल रही, ना वो कुल लाइटिया जौन बड़का चम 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 घूमत है, ये सब ना आई रही। वो सब रही बिलान दास, हमें को एक सामान नहीं बाकी रही, लिखो हो कुल। तब ठीक है भैया, अब अपने मन से हम लिखे। सेल्फी ले वाला आनते, हाँ, ऐसे एक रूम बनाइ दियो। दुइ सेल्फी स्टैंड रखो, हाँ। जेंट्स वाला, एक लेडीज वाला। हाँ, बिल्कुल फिट है। जेंट्स और लेडीज सेल्फी स्टैंड होई। हाँ। अब एक काम करो, जहाँ जहाँ सामियाना लाग रही, ओमा गोल गोल फूल बनवा रही, हाँ। ओकरे बिचवा में एक एक ठो से बल्ब लटकी रंग वाला। कुल मा, हाँ। हाँ, कुल लग लिख दो। वो सब लिखो। चलो ठीक है। और हाइलोजन रहा है, बड़ा बड़ा वाला। अरे ऐसा हाइलोजन लगाई देब ना कि दिना में घाम दिखाई दे रतिया में। फिट है। हाँ। और साउंड फाउंड के व्यवस्था ना करबे यार, घनघोर रहा था ना। हाँ, हमरे पास एक ठो बहुत बढ़िया दिल्ली से डीजे मंगवान बाटे, वो तो बढ़िया। महंगा पड़ जाई, ओका का करे, चाचा ना आए। एक रात, 1 घंटा का कम से कम भैया 780 रुपया का है किराया। वो 700 हो चाहे 1400 हो, हाँ। तू लिखो कब जाए, पक्का चलो, दे के बजाए। वो नोट होइगे, चलो। ना, तू ना बजेबो, हाँ। हमारे मनई रही, हम अपने हिसाब से बजेंगे। हाँ। क्योंकि तू कामे काजे में बिजी रहबो, तो कहाँ बजाओगे? अरे भाई, पैसा सोच लियो, 2 लाख तो होई गवा। आखिर तू है, देखे, 2 लाख हो चाहे 5 लाख हो, काहे तू जिम्मेदार हो भाई, परेशान हो? और भाई, द्वारपाल के साथे साथे चार ठो लड़कियो दइ दी, जैसे वोमा रिश्तेदार लोग अंदर हलिहैं गेट के, तो माला लेके ऐसे फूल लेके ऐसे ऊपर बांध के ये सब तो और दिक्कत है, वो वो कह दी। और जैसे कि पंखा कैसे बड़का गोल गोल लाग रही, वोमा में के सेंट निकसी, जैसे कि यहाँ तो सेंट ऊपर परी, फिर अंदर आ गया तो पूरा अरे, वो पानी। नाई, नाई ठीक है। वो एलर्जी हो जात है केउ केउ के यार। एलर्जी हो जाए, चाहे जो हो जाए, बिलान दसवा, हो सकता है कोनो नात बात कपड़ा लत्ता ना छाटे हो तो सेंट पर जाए, हाँ, लिखो भाई। भैया, चलो। अब भैया होई गए, अब एक काम करो। और कुछ बचा? नाइ, और कुछ नाइ बचा है, एक चीज खाली मेरे पास बचा है, बहुत महंगा है वो। का? जैसे जहाँ खवैया पियैया रही, चार मनई जुटा रही हैं, एक ठो मशीन कोनवा पर लाग रही, वो में के बादर निकसी, और पूरे में गौंज री से, लागी तो सब स्वर्ग में पार्टी मनावत बाटी। हाँ, हाँ। उहो करो। अरे, वो कुल यार चूतिया वाला काम है भाई। चलो भैया। वो अब चाहे जो हो, चूतिया हो, चाहे कुछ हो, चलो भैया। भाई, अब कोई सामान बाकी ना रही बिलान दास। अब भैया, तहार टोटल होई गए। हाँ। अब तुका जोड़ घटा के हम बताई थे, कै रुपया बैठी। पैसा बताओ। कम से कम रेट मा बताई थे भाई, तहार हिसाब लगाई थे। हाँ? ज्यादा ना। अब भैया, कुल मिलाए के तहार कम से कम ढाई लाख के ऊपर बैठी। तो जैसे लगभग कितना होइ जाई? अब भैया, ढाई लाख के ऊपर लमसम हमार 3 लाख पूर पार बनत बाटे। अच्छा। लेकिन बिलान दास के वजह से, जैसे आसपास कहूँ भी कुछ फंक्शन हुआ तो कुछ तो इहै बनवा देत है। हाँ। तो इनके वजह से 2.70 हम दे दियो, वैसे तो 3 लाख हुआ थे भाई। भाई, जो मा कसर ना है, वो छोड़े, जो छोड़े। फिट परत है? हाँ। अब ना विश्वास हो तो पर्चा फाड़ के दे दी, तो चाहे जहाँ पता कइ लियो। ना, हम पता करे ना जाबे, हाँ। तू कंप्लीट करो। तब ठीक है भैया, तो कंप्लीट हुई गए। 2 दिन पहले से तोहरे घरे पहुँच जाई सामान, हाँ। लागे लागे, हमार मनई लोग लगाइ दे हैं, तुका देखे नाखे कुछ ना है, सब हमार मनई रही है। भैया, यही दस्तखत कर दियो, पक्का पोढ़ हो जाए, लियो। तो हम कहाँ पढ़े हैं यार, दस्तखत कर दी? अरे तो मालिक तोही तो हो। तो मालिक हम हो। जस हुए? अंगूठा ना रखे हो? अरे आप तो खेत के हम लिखावा रहते, का अंगूठा वाला भाई का? नहीं, नहीं, भाई, सही है, बिलान दसवा करते हैं। जे करे दस्तखत तो नहीं पकड़ा दिए भैया, पैसा वैसा प्रॉब्लम होई तब। अरे यार, काका के बात अरे, हम चोर बेईमान तो हैं, दिखाई थे भाई, पैसा कहाँ मारा जा रहा पहले। तू बैठा रहो, काहे टेंशन? चोर बेईमाने कहानी बताई थे। देखो यार, अगर बान्हे को तो बान्हो, नहीं परपंच ना करो, हम दूसर दुकान पे। काहे ना बना, बल्कि हमसे ले, हम है ना। हाँ, तब ठीक है, तब ठीक है, तब बात ठीक है। नहीं तो कोनो दिक्कत नहीं, ठीक है। अरे वही कहो। चलो भैया, पोढ़ पक्का होई गए। अब तोहरे दिमाग मा जैसे कोनो नवा मशीन वशीन हमरे पास आई या तू जान पाओ कि इस चीज के कमी पड़त हो तो फोन से बताओ, वो हम लाइ के लगाई देबे। ठीक है। चाचा, बयनवा को दइ दो। हाँ भैया, बयाना कुछ दियो। तब बयनवा हम ना लाइन है भाई। तो तू ऐसे बनावे चला। अब असल बात हम सोचा कि हमें का पता रहा कि लागत है। अरे यार, आज तक तो कबो कुछ बन होई नहीं गया है। जब लड़कवे ना है तो कहाँ पहले नहाई झूठ है भाई? अरे कबो नात बात बनाई गया साथे, देखे ना हो कुछ बुक करा तो हम का करेंगे नात बात के साथे जो ना चट्टा लिखाबे। तब हम कैसे मान ली भाई कि ये बुक करा है यार? अब कैसे निकाली? दइ दियो तू अपने लगे। हाँ? दे दियो। तब बस हम नगद ना आए रखे हैं। तो मोबाइल से भेज दो भाई। केतना दे दी हो बयाना? अब इतना महंगा सामान, इतना रुपया का हो तो कम से कम 1000 रुपया, 1100, तो 1100 भेज दो यार, शुभ रही है कि नहीं? अरे तो और भेज देहे होबे, मोबाइल हम दे दिया बुढ़ने भाई। अब वही उनके मन का है ना, चाहे तो आधा पैसा भेज सकत हो आज। नहीं, आधा तो हमरे ये ना, सिर्फ हमरे लगे 13,000 रुपया है। तब 10 भेज दे। तब 10 अब दे दी। हाँ, दे दिया अब हम। 10 ही भेज दियो। लो भैया। देखो गाँव में से जो। अरे भाई, पक्के तो करबो भाई। करे भाई। आएगा, आएगा। चलो ठीक। 10,000 आवा भैया। ठीक है तब। अरे अब काहे, कितना बचा? अब 2.70 कहेन ना, 10 घटाई दियो। वही जमा लिख दियो। हम लिख देते, जमा इतना जमा है, फला तारीख के इतना जमा होइ गवा है, ठीक है? बस। चलो, आज चलो। के लिए भैया, आप घूमे चले, गाड़ी वाड़ी लगी। चलो। जय राम। जय राम बाबू, जय राम। बड़ा प्रत्येक ग्राहक मिल गए भाई, जौन जौन बताएन, कुल बढ़ाई ली, सक्को नहीं कहे कि ना बढ़ाई। लागत है ठोस मनई है, पैसा कौड़ी दिक्कत है नहीं। ला, पूछ ली भैया, गाड़ी अभी लेके जाएंगे, बुकिंग। और जोखन भाई, का हाल? बढ़िया, बढ़िया, जय राम। और का हाल है? बहुत तैयारी बनावत रहे हो ना? हाँ, यह ले जाएगा ना, तब पैसा तो तोहरे सबके मजा है भाई। तब का करा जाए, अब यह लगनिया चटकत है। तो कै गाड़ी है तोहरे पास भैया? हमारे पास पाँच छह गाड़ी है। सुनबो, ई गड़िया ही, यादव के पट्टीदार हो, देखो, दो चार ठो ही हो। दो गाड़ी हरियन खड़े है, दुल्हनिया वाली गड़िया है, और ये दो गाड़ी है, स्कॉर्पियो है। दुल्हनिया यही करवा मा आई बा। हाँ? नाही, वही कार, मतलब नाही लाई हम। हाँ, हमें ऊ चाहिए, हचकौआ गाड़ी। अरे वो मा बाकायदा एसी फेसी सब बढ़िया। एसी फेसी नाहीं। वाडी हो यार। ये वाडी का हुए? अरे ऑडी, ऑडी एक ठो गाड़ी होती है ऑडी। बहुत महंगी है, जो चार चूड़ी कहा है। तब वो महंगा गाड़ी जाने हो? दुल्हन लाई हम। तब सुनो, एक पतवा ही हमरे। हाँ। ये ठेका लेत ही। यहीं से पतवाय लियो, जितना गाड़ी जौन जौन कलर के चाही, सब मिल जाई। सब स्कॉर्पियो होई, सफेदे कलर के पूरा स्कॉर्पियो मिल जाई। उज्जर चाहबो उज्जर मिली, करिया चाहबो करिया। करिया नाम ना लियो हमरे, करिया सामने। ई का नाहीं, बात बिगड़ जाई। करिया ऐसे ना है, जैसे गाड़ी जाई, बैठा रहे, छिप जाई है, दिखाई नहीं पड़ी। हाँ, ई हो सकत वो बात है। नहीं, नहीं, तो उज्जर है। क्यों गाड़ी बिलांदा सब करिया नाई ले जात? नहीं, तो करिया ना, करिया हाँ, उज्जर है। हाँ। तो कै गाड़ी चाहिए? अब केतना, पर आज जे है 11 ठो कही दियो। 11 मा नाई पूर होई हो। तब कितना? नात बात ढेर है, जमात ढेर है हमरे पास, और सबका पूछब, हम एको मनई छोड़ब नाहीं अब की। अच्छा। हाँ, कम से कम 51 गाड़ी करो। 51 गाड़ी? ज्यादा हो जाई वो, खलिए गड़िया ले जाए का करे? खलिए भले जाई है, हमार जौन बरतिया जाए, सुकून से जाए। अच्छा। हाँ, कोई धक्का मुक्का ना लागे। अब कै किलोमीटर बरतिया जाई? अब बरतिया है कम से कम 150 किलोमीटर परी। 150 किलोमीटर? अरे जान नाई पायो, सुल्तानपुर बरतिया जाई। अरे बाप रे! अब तो यहीं से जोड़ लियो। बहुत दूर है। बलरामपुर से सुल्तानपुर कै किलोमीटर परी हो? अब ऊ परी 150, आंकड़ा मारी थे भाई। तो रुक जाओ, डायरी अब दिना देख ली तो। दिना इनके जो है 5 भैया, 5 मार्च है। देखो 5 के खाली हो कि ना है? 5 के तो खाली है। हाँ, तब ठीक, तब ठीक है, 5 मार्च। तब खाली। एक काम करो भैया, नाम इनका लिख लियो। 51 गाड़ी रेट तय कइ लियो भाई, 150 किलोमीटर बताइन ही, तो एक गाड़ी का कितना पड़ जाई हो? 150 किलोमीटर है। कुल कम मिलाए के तो 5,000 6 तक तो बैठबे करी। त अपने मने काहे कुल बतावत ही भाई, उन्हें बतावे दे। अरे जान नहीं पावत हो, ज्यादा और होत है। अच्छा। 6,200 रुपया होई एक गाड़ी के। नहीं, नहीं। तब के तुम हिसाब किताब से लगा लियो। बहुत व्यवहारी आदमी हुए। हाँ। न तोहार वाली, न हमार वाली, 5,500 रुपया इनका लगाइ लियो। हम तोहरे वजह से खाली चलो। नरम हो जाइत है, नहीं तो होइत ना। अब 51 गाड़ी के 5,500 रुपया के हिसाब से कितना हो जाई भाई? अब पढ़े लिखे तू हो कि हम? अब वह जान लियो, सीधे सीधा जोड़ लियो। 50 और फिर 5 ओमा रख दियो, पचौ 25, ये तो बड़ा रुपया हो जात है यार। कितना भाई? 2.5 लाख हो जाए। तो कौनो फर्क नहीं है। हाँ? कौनो फर्क ना? कौनो फर्क नहीं। अरे तो गड़िया नाई रही, 51 गाड़ी है। लिखो तू भाई, सट्टा लिखो चट दे। यहाँ 5,000 के भाव 2.5 जोड़े थे भाई। तब जोड़ ले सुतारे। अब दो अस्सी तक जाई, जो लिख लियो, लिख लियो। तो पाँचे हजार वाला राखो गड़िया का। काहे 5 राखी? 5 ना रखे यार, वो छोड़ दी वैसे, व्यवहारी हुए तब खराब ना करो। एक तो वतना दूर जाए के है, कहूँ टायर पंचर हो जाए, कुछ हो जाए तो के झेली? चलो, चलो, 51 गाड़ी लिखो, 5,500 रुपया गाड़ी लिख दो। और वो डेटवा बताओ। डेटवा 5 मार्च। 5 मार्च तो है। 5 मार्च के 51 गाड़ी। कै बजे बारात निकली? अब बारात निकली वो है 7 बजे, मगर तोहे लोग का पाँचे बजे पहुंचा रहे के, 2 घंटा पहले हमरे मोहारा पावे, जे देखई कि 51 गाड़ी खड़ी ही। अरे, हम हो तो जाए, हम बताई ना। गड़िया तो पहुंच जाए, गड़िया पहुंचे में नाहीं देर है। ठीक है। और सब लाइन से गाड़ी आई है, तो यहाँ आगे पीछे नाई जाए के है। देखो, सब एमे लाइन। ना हुई भाई, किसी ने भोर से भाग जा। नहीं। हाँ। एको जने जे हैं तो उनका हम पैसा पहले काट लिए। डीजे आगे जाई, तब फिर दुल्हा जाई बीचे में, तब फिर पीछे पीछे गाड़ी जाई। पीछे पीछे गाड़ी जाई। और यहाँ से ले जाए जिम्मेदारी, वहां से लावे जिम्मेदारी, एको सवारी अगर छोड़ चलावे तो पैसा कटी होका है। नाही, केउ नाही छूटी हो। हाँ। हाँ। तो ठीक है, और का? चलो ठीक। हेलो, अपन नमवा लिखो बिलांदा सिंह। हेलो, लिख दियो। तो हम कहाँ लिख दी भाई, तो हर जगह नमवा लिखा दे, जब जाने अंगूठा छापन हम। लाओ, वही सही लगे जी, तो जान लो हमारे इनके के बात है। वो जान लो सट्टा नहीं लिखावत है। ठीक है, लाओ। बयाना दियो, बयाना। बयनवा, अब इनसे दबाई दी था आई के ना, फिर यहीं दे, वादा वाला काम नहीं ठीक होता है। दे दी? हाँ, दे। कितना भाई हो? 2,100 रुपया दे दियो बयाना। 2,100? तीन है, मुझे लगा। तब वो तो 900 बची, का करबो? दे दियो। चलो ठीक, नंबर अपन बताओ। हेलो, डायल करो। लो। गए। हो गया? हाँ, हाँ। ठीक। चलो, ये हो गया, फिट हो गया। 5 बजे गाड़ी पहुंच जाए क्या? पहुंच जाए 5 बजे हो। तनिको अगर मिस्टेक पड़ा भाई, तब जाने रहे हो। तनिको मिस्टेक ना होई। हाँ। तू जाओ बिंदास। चलो। हाँ, तैयारी बनाओ तो। हाँ, आओ बिलांदा भाई, का हाल है? ठीक है, ठीक है, अपने बताओ चिरव जी। सब बढ़िया भैया। जय राम भैया। जय राम, जय राम। और का हाल है? बहुत बढ़िया है। बावर्ची हो तुम? हाँ भैया, हम हलवाई हुई। तो तोहरे लगवा गए रहा। बताओ भैया, किस काम है? ये अपने लड़का के शादी ठाने। अच्छा। और बहुत धूमधाम से शादी करी है, तो हम कहन कि एक जने है भैया, बहुत बढ़िया खाना बनावत है, उन्हीं लगे चलो मिलवाई दी। खाना वाना हम यह मेर बनाउब कि उंगली चाट के खाए जाबो। ना, तो उंगली नाई खाए के ना। अरे खाना खाए के, हाँ, वो है। वह बताई थी। खाना एकदम फिट रहय, नून तेल बराबर रहय। अरे यार, इतना बड़ा है यार हलवाई है, तू नून तेल के बात करत हो यार, जवन तोहे बनवाये के वोका बताओ। काव काव आइटम रही, एका बताओ। हम निकाली था डायरी कलम, बताओ, लिखी। शाकाहारी अंते रही। हाँ। और मांसाहारी अंते रही। मांसाहारी का करे करबो यार? और जे खाए है ना बात वही तो काव कही? अरे सब वही में घुसर जइहैं यार, मांसाहारियम। रह देता। तब पूरा मांसाहारी करो यार। नाहीं कहि दी यार, एक कुंटल मुर्गा कटाइ दिया। चलो ठीक है। मांसाहारी, शाकाहारी दोनों बेइज्जत होबो तब, एक कुंटल में का होई? तो पहले मांसाहारी कह दिया। हाँ, तो दुई कह दियो। तो पहले मांसाहारी लिखेबो कि पहले शाकाहारी? शाका मांसा दोनों। हाँ। अब तोहार कै आदमी हमें बनावे लगी है, उहका तो बताओ। पहले आइटमवा तो बताइबो, तब मनइवा के हिसाब से कै हजार बताइबो। आदमी होंगे तोहरे टोटल? अब कम से कम 4000 के खाना बनावे के। 4000? हाँ। 4000 कहाँ नेउता तू दइ दिहो यार? तोरे हियाँ तो पानी पिए ना और हम देखत रहे। अरे, तो हमार व्यवहार कतना है, तुम्हें पता है? अरे, तोहरे में यहाँ हम जान रहन वहाँ एक चक्कर, तोहरे जब दादा मरे रहा। आपन मौजवा रही, तो रोटी पानी में कम नहीं आवत है। पटीदरवौ नाहीं तोरे यहाँ खाए आए रही। तोरे बड़ा लड़का है ना? हाँ। हाँ, तब भाई अहमियत है, यक्का लड़का है। करो भाई अपने मन के तब। तो बताओ, 4000 मनई खाना काव बताइत है, जैसा अरे तुम तो पता है यार। भैया, मुर्गा, बकरा, अंडा, मछली फ्राई, काव काव रही? खाली रही मुर्गा यार, कुवत रही। 2 कुंटल मुर्गा बनी। हाँ। और बाकी तीन मेर सब्जी रही कि चार? चार मेर, दुई तरी, दुई सूखी। अच्छा। हाँ, चार मेर सब्जी होइगा। चार मेर सब्जी होई गए। चार मेर सब्जी, तंदूरी। हाँ, तंदूरी होई गए। पूड़ी। पूड़ी होई गए। दाल चाउर। हाँ, दाल और चावल, चलो। और ऊ, का नाउ, ऊ रसगुल्लवा। हाँ, रसगुल्ला होई गए। पापड़। पापड़। और चाउमीन मटर के कैसे करत हो व्यवस्था? सब होई जाए फुल भैया। चलो, चाउमीन, फुल्की। फुल्की। मटर। मटर। गाजर के हलवा ना राखेव, नाहीं ठीक परत। काहे ना ठीक? और नहीं रखबो? का? भरवा। हाँ, भरवा लिखो। हाँ, भरवा भी में कहाँ मजा आवत है। कै भरवा कह दी हो? अब कम से कम 4000 आदमी खइहैं। अरे तो भरवा चार कई मेर कह दी। भरवा, एक ठो करैला क कहि दियो। हाँ। भिंडी क कहि दियो। हाँ। और बैगन क कहि दियो। और वो का है? परवर का कह दी। हाँ, परवरो ठीक बात है। ऐसे आजकल तो खात ना जल्दी। जे पाई तू ही चाहेगा ना धात में। हम तो नाहीं खात। तब तू ना खाए, परवर के करो। अच्छा, ई बताओ, सादा रोटी और पूड़ी और तंदूरी। सादा रोटी ना कोई चलवावत है, हम क्रेडिट ना डाउन करब आपन। देखत हो? सादा रोटी अपने घरे सब खाते हैं, सादा रोटी को खाए। मुर्गवा मछरिया के सथवा ज्यादा उहै। नाहीं खाते। तंदूरिया खइहैं। चलो ठीक है, वो लिख दी था। सादा रोटी नाहीं रही। तंदूरी नॉर्मल बनवाए हो, जौन बड़ा बड़ा एकदम बिस्कुटवा का डब्बा घर रहता है, वोका ना बनवाओ, महंगा परत है। नहीं तो महंगा वाला ठीक रही। नहीं, उहै बढ़ के रखे हो। उहै रही। हाँ, तो जैसे अब फिट है ना? हाँ। और परसे खवावे वाला मनई तोहार रहिहैं। परसे खाना बनावे वाला मनई तोहार रहिहैं। मतलब टोटल ये है कि ये सामान लाइके दइ देहैं। हाँ। बाकी तुम्हें वैसे देखाई। बर्तन उर्तन सब हमार। हाँ। पूरा टोटल तोहार। और ई बताओ। का? वो बाहर लेडीज वेटरो रहिहैं, पानी वानी दे? लेडीज वेटर पूरा रहिहैं। अच्छा। खाना परसे खवावे से लइका है। हाँ। और पानी पतोई सब लेडीज देहैं। वेटर सेटर मना बाजो, वो सब टेंट वाले देखिहैं। अच्छा, अच्छा, ठीक है। हाँ। चलो ठीक है भैया। हाँ। हिसाब करे दीथै, 70,000 रुपया बना है। 70,000? हाँ। बताओ। नहीं, कुछ कम कह लियो, जैसे 70,000 का हो। 70,000 में हमार मतलब खाना बनावे वाले पूरा रहिहैं वहाँ। अच्छा, अच्छा, इन्हें कुछ तिनका नाहीं उठाये। तिनका ना तो उठा के दे, खाली। हाँ। सामान लाइके घर माँ रख दियो। हाँ। हमार मनई पूरा उठाए के बना दे। 5,000 कम कह दियो, हमार वाली कह दियो। चलो, तोहार वाली करे दीथै, लेकिन यार, 1,000 हमें बयाना दवा दो भाई। बयाना तो मिल जाए वैसे, नाहीं टेंशन, चलो। चलो, ठीक है। 65,000। 65,000 फिक्स हो गया है। और 30 ठो सिलेंडर लागी, ओकर व्यवस्था करे रहो। ऊ तू बेफिक्र रहो। हाँ। हाँ। ई लो, पर्ची भैया। पर्चिया दे दियो उन्हें, और साइन मार दियो। साइन मार दियो। हम साइन मारे दीथै, अगर तुहूँ मारो। पैडवा नाहीं रखे हो, जैसे अंगूठा लगवा ले तो नहीं कह देते। अरे यार, बेटा, भाई, कुल काम ना, पक्का रहाथै भाई। वकील होई कि पैडवा यहाँ कुल लैके चली। चलो ठीक है, तब अब बयानो अब भाई आइ के दइ जइहैं। दे दे भाई, वादा काम ना है, ठीक अरे तो 1,900 रुपया से बचा है। तो 500 दे दियो। 500 दे दो भैया, जब तक बयाना ना दे तो फिक्स ना माना जात। जो वो लिया। लियो, नंबर डायल करो। हेलो, ऐसे दे दो, बारकोड दे, हम पहले ऊपर ही लगाए रही थे, डीपी। लियो, एक्को रुपया बचा ना है, दे दिहन हो। होई गए? होई गया भैया। चलो। चलो। और डेटवा तो बतइबे नाहीं कियो हो। वाह लियो। तू सनपात करत हया, निहाय लंडूस हो। मैंने डेट नहीं पूछा, पहले कैसे लिख दियो? अरे भैया, और जब बतवा लगे, सब लिख दे हम। यार, 5,000 कम है, 5 मार्च के है, लिखो। 5 मार्च? हाँ। 5 मार्च 2024। और डायरिया देख लेव, कोई अंते ना लिखा हो, अगर ना आए तो लेटाइ मुंह भूत मारा भाई बेइज्जत कर दिया। देखा था यार, कौन है भड़काऊ मना हाँ। बताओ? अरे भाई, सब तनी खरखर आदमी है, आओ चली हो। ब्याह में हमें ना केहू ना तो खाना बिहार तो में रख ना दिया। तू पहले सनपात वाला आपन जाहिर कर दियो, तू पहले डेट पूछे, का डेट पूछबे नहीं कियो, पूरा सट्टा लिख लियो। भैया, हमें सब पहले यही मेर लिखी थै, पहले पूरा आइटम लिख लेबे, तब डेट वेट लिखी थै। चलो अब। चलो बूढ़ा, बैठी रहो। गोबरा रे, कपिया ले आओ, नौता लिखाओ। का जानी कहाँ गवा था? कहाँ रहे हो? यहीं रहन तो। का बनाया हो कुल? सब फिट होइगा? हाँ। बिलान दास मिल गए रहा। हाँ। और चलिके बेचारा सब बनाए दिहिस। बहुत भला आदमी। हाँ, तब। हाँ। और पूरा फिट है। हाँ। अब तू नेवता लिख लियो। टेंट घंट सब। घंट का हुए? अरे टेंट वेंट। टेंट बन्हाएन, हाँ। और खाना बनावे क बन्हाएन, हाँ। और वो जौन है गाड़ी बन्हाएन। हाँ। हाँ, बस, सामान फिट है। और गोला तमाशा? गोला तमाशा अपने दागब। अरे सारे तोर मौसिया रही है, पतीला का करी है? यहाँ तो कुछ काम है क्या बात? हाँ, हाँ, दागे हाँ, अपन। तब ठीक है, ठीक है, ठीक है। बताओ। आपन पूरा मौजा कह दियो। हाँ। ऑल टोटल आपन मौजा। हाँ। और फिर ऊ बगलिया वाला पुरवा कह दियो। हाँ। पूरा। और इहो परौआ कह दो, मुर्गी जो तीनों ही घर खर्रा करो। अउ जैसे मौसिया के यहाँ उनके भाई का दे दिया जाए रे। दे दो आपके। हैं? दे दो। दे दियो। हाँ। यहाँ तो कुछ मुँह दिखावे दे हैं। तब और का? और? मामू के यहाँ दू घर बढ़ाए दे अपने। हाँ। अब वो क्या कुल जाए दे, आल टोटल चारों पाँचों घर है। ठीक, ठीक। हाँ। और यार हित व्यवहार है। हित व्यवहारी हम अपन कह देबै वैसे, मुँह से। और हम अपन हित व्यवहारी कह दी। हाँ। और जैसे इनके पुरवा केका केका दइ दी। अब उनके पुरवा तो सबसे खास हमरे हिसाब से बिलान दासे लागत है। बिलान दास क तो नाव न लिहो गोबरे। ई का है? बक सारे ओकर नेवता दिया रे। मने वो है कुल कहा तो गवाह करवाई सर। हमरे घर से कराए नहीं। उनका नेवता बिल्कुल ना दिहो और नाऊ से बताए दिहो, हाँ, कि उनके घरे बिल्कुल ना जाए बिलान दास के घरे। और उनके घर छोड़ दियो। हाँ। आरियो बगल हुए गेहूं छोड़ दियो कि जा आए गए, हाँ, ई हाँ, ना जान पावे कि उन्हें नेवता बटत है। तो नेवतौनिया नाहीं दिए थे, का कम दिए थे? कौन नेवतौनिया? अरे वहाँ बिलान दसवा। उहसे कुछ मनाए मतलब है, तू बारी की बात नाहीं जान पइबो, बिलान दास के नेवता ना पहुँचे क चाहिए गोबरे बस। हाँ, ठीक, हाँ। ठीक। बस? हाँ, तो कई कार्ड छपवा दियो? 270। अरे, 4000 के खाना बना है साले, 270 का खइबो, खाना बोल। तब हमें बताए रहो कुछ। तब 4000 मनई व्यवस्था करे हन हम। तब वैसे पूरा मौजा फिट करवाई दियो। ऐसे हल्ला बोल दी। हाँ। हाँ, सब आओ, सब खाओ। अब तो बस कहाँ होई पाई जब हाँ। 250 कार्ड, 270 आवत है, तब कहाँ से? नहीं तो अपने हिसाब से बढ़वा ली थे। सब वही। अच्छा जल्ला लिख लियो। बस, बस, हाँ। बस। वैसे कह दो, जइहें सब मुँह से, "खाए ले रे, खाए ले रे", बस। खाए लिहो भैया, हो रहे रे, पर करे कोई ऐसा रेट है करे। नौवा से कहो, अपना तो जाए क नाहीं है। हाँ, ठीक है तब। तब जाइत है अब हम ना। हाँ। और का, निश्चिंत रखो, हम जाइत है, कार्ड छपाए लाइत है। ठीक, ठीक। हाँ। का हो बिगाड़ू? बढ़िया है। और कहाँ जात हो? जात रहन काम से। हाँ। अरे तो पतोहिया का हाल है? पतोहिया बहुत फिट पाई गएन दसवा। अरे तो साल भर होई गवा तो कुछ आशा? तब हो। हाँ। तब? अरे बिल्कुल। तब तो यार, अब तो मजा काटो भाई। बाबा बने वाले हैं ना, फार्म से जौन है सरियारी को तो इहो पाई गएन हो। अच्छा। तब ऐसे दोनों बैठी थे अउर लाई के चाह पानी वहीं खनवा दइ दिए थी। हाँ। हाँ, हम तो जाने ना कि नकद्दर निकर जाई, मगर जस खर्च किहन उस पतोहिया पाई गएन, बहुत सरियारी। लेकिन एक चीज भाई बहुत गलत किहो। का? अब आज तक कहन नाहीं तोहसे, सदिया में यहाँ जब सदिया भई रहा, का भाई? पूरा इलाका पूछेउ। हाँ। लेकिन हमें नाई नेवता दिहो। अरे भाई बिलान दास, ई कौने पन्नम लिखा तोहे नेवता ना दिया? कहाँ, घरा हम तीन तीन चक्कर पूछन जाए जाए कि देख ले रे, आए होई नेवतवा। तब ऊ नाऊ धोखा किहिस भाई। मने हम तोहे हित मनई छोड़ देबहुँ? अरे तो मारो अब नाई देखाई पड़ेन, तो कम से कम एक ठो फोनवे मार लेतो कि कहाँ बिलान असल बात ऊ बिचवा में यहाँ कुल डिस्टर्ब रहन वही शादी ब्याह लैके ना, और ख्याल म नाई रहा। हाँ। नौवा से हम चलत चलत पचासों बाजी कहन कि भैया दुनिया छूट जाए बिलान दास ना छूटे पावे। हाँ। मगर वो अब पता नहीं कौन मिस्टेक पड़ि गए। तो तुम्हें वैसे आवे क चाही भाई। अरे अब चलो ठीक हो, कुल हटाओ। ऊ पैसवा भाई कुल के 1 रुपया नाई दिहो, बयाना दिया रह गया, बयानो हमार नाई दिहो। तो एक काम कर, तो बयानो हमार दे दियो, कुल के पैसवा निपटाई दियो भाई। रुका रहो तनी भर। हाँ। हाँ, रुका रहो थोड़े टैम आउर है। नाई, थोड़े नाई भाई, कुल हरदम मिलत है, कहा थे, केतना बताई दी हम, टाइम बताई दी। तब बताई दियो, कम से कम 2 महीना। अच्छा। हाँ, 2 महीना बाद सबका एक बैगे दिया पैसा हम। हाँ। हाँ, चिंता ना करो तुम। ठीक है, ठीक है। हाँ। अरे, तू हित मनई रहो, हमार इतने मौका प हम्मे खाती खड़ा होइ गयो, तब मने धोखा करब तोहरे साथे हो। नाहीं, धोखा कौन बात है, दइ दिहो, लेकिन पैसा अब ना दोबारा। निश्चिंत रहो भैया। हाँ। हाँ। और सुनो, अबके जब बरहिया ठानेउ तब बुलायो। बिल्कुल, बिल्कुल, हम तोहरे घरे आए जनावे। हाँ। हाँ। और चाहे बिटिया हो, चाहे बेटवा, मान जान उतने राखियो। बस, बस, फिट। ठीक, ठीक। ई के फोन? ई तो टेंटवा वाला होइ। हेलो। बिलान दास, का हाल है? बढ़िया है, और बढ़िया है, काम धंधा बढ़िया चलत है? अरे, काम धंधा चले या ना चले, तू ठेका लिहा हो यार? अरे, तो काहे तरह ऐंठ के बोलत हो भाई? ऐंठ के का बोलत हो यार, उतना महंगा टेंट बनवा जो सारे आज तक 1 रुपया नहीं दिस हाथे पे यहाँ। अरे अबहीं नाई पैसवा दिस भाई? अरे वो मिल गई है ना, तो उनका मार मावा फाट गए हिला के, कोई लाहू कहे। नाहीं यार, मिला रहा, 2 महीना पहले कह रहा कि निपटाई दिया। अरे भैया, 1 रुपया नाहीं दिस, जब तू बयनवा दे रहो, उतने भर खाली हमें मिला है बस, और कुछ नहीं मिला है। अच्छा। अब हम सोची तो उनके घरे आई, लेकिन मेन मालिक तू बना रहे हो, दस्तखत तोही तो कियो रहा। नहीं, नहीं, तू घरा चला जाओ, मालिक से कहो तो जाओ, घरा मांग लियो। नाहीं, हम अकेले ना जाब, हम तोहरे साथे जाबे भाई। ना, साथे ना जाई हम, पहिले जाओ मांगो, अगर नाहीं देत है तब फिर हम मिलब तोसे, हाँ। ठीक है, तब जाई था, अगर ना देहें तो आज उनके लिए ठीक हो नाहीं। फिर यार बताओ, इतना रुपए के टेंट बांधे रहन भाई, यार वो में क आधा तो यार दिया हुआ तो। नहीं, नहीं, ई गलत किहिन, गलत किहिन, जाओ तू उनके घर तब बताई। ठीक है, ठीक। ठीक। साला बझाए देहिस यार, बहुत दोगला टाइप क आदमी निकला। को तार दिमाग खराब है का? का भाई? ना चूतिया हो तेरे घर वो दौड़ दौड़ आई हम। का तू भाषा बताइबो कुछ? मिर्चा घटाई टेंटवा जब बन्हावे के रहा, हाँ, तो ई बांध दे, ऊ बांध दे, लबा लबा पेले रहे, पैसा काहे ने देतो तू हमार। पैसा? हाँ। पैसवा हमरे पतोहिया के डिलीवरी हुए वाला है। तो ओकर हम ठेका लिहा हन? हम डिलीवरी निपटा लिए तो पैसा कौड़ी पैबो। और उल्टा जाओ ना बचवा बिगाड़ू का बताए दी बाटे हम। नहीं, तू का के लेबो? ये बताओ, हाँ, ओतना मनई टेंट लगाइन तोहरे खियाइन। हाँ। उनका पैसा हमें देना है। तो पैसा देख रहा, के बन्हावा रहा टेंट? टेंट वाला आई जाता, भाग जाओ घर। और हम ही हुई। हरामी साले नहीं के। भाई, तो चुप रहता है। यही बिहावा रहा का हो? हाँ, यही बिहावा रहा। तो पैसा दे सारे। वो काहे पैसा क्या दियो? तो पैसा देबो या कि नहीं देबो, का बताओ? हम काहे दी पैसा? तो जे बनवावा रहा ना, उनका बलाई लिखा है, तब तो देबो। जाओ उनहीं से लई लियो, साइन वही किहिन, और कुल परपंच वही किहिन। हमसे अगर नॉर्मल बोलबो तो देबे, और टाइट बोलबो झाट नाहीं उखाड़ के देबे। अरे कितना दिन से नॉर्मलै बोला था बाटे भाई। कौन तू नॉर्मल लंड? ले लिया पैसा ना मिले, कुछ का के ना लिए बोलो सारे, मार का का के बोला लिए? के बात सुनिए भाई। बड़ा ये सरिया बता। जौन जौन सामान हमरे नहीं रहा, दूसरे टेंट वाले के लेके आए, तोहरे के लगाए, वो कुल हमसे पैसा वाला, कहाँ दे हम? सट्टा लिखे रहो, तोहर गरज रहा लावे का। तो विश्वास से तो लिखे ना तो भाई। हम पप्पा कह रहे, जब हम कुछ ना साइन वाइन ना किया, तो के लंड का पैसा? हम नहीं साइन किया, हम लान अरे, हाँ। ई उल्टा ना बोले भाई, एकर जबनिया गाड़ी है, मार सारे मुंहवा फाट गया। उखार लेबो। अब हम का करत? फोकट में ना सारे पैसा मांगे बाटे रे। ई सारे भरत का है, का थी सारे? वही मेरे को बोल करे हो तो। हम ऊपर पड़ जाए एक लाफा तो। अरे हम लगा तो मारी जा, गिरा हुआ बात से नहीं है। तो कहता ना तो हमरे मार बैठे, तब हम ना जान पाए थे। ठीक है, तो सारे ही रुक। हाँ, बड़ा रखता उनका बलाई। खा ले, सारे जाओ, खा ले। हाँ, रुक, सारे, रुक। एका साफ कर लियो, चिकन। हाँ। और जौन है, पानी लाओ, चलाओ। हाँ, ठीक। हाँ। हम जाइत है चाय पिए होटल पे। ठीक, ठीक, जाओ। जाओ, पी के आओ। ए बिगाड़ू, ए। ई बताओ, पैसा तू कब देबो? पैसा कब देबो? हाँ। पैसवा रुका रहा भैया। और पैसवा हम रुका ना रहब, एक साल हो गए। हाँ, फोन करते, फोन नहीं उठाओ तो तू। ये क्या हुआ? गाड़िया बुक किया रहे। तब क्या पैसा यार? सारे नहीं के, 1 रुपया दिहिन नाहीं है। जाने हो? आखिर तो कही था, रुका रहा भैया, मिल जाए रुका ना रे, हमें पैसा चाहिए। एक साल होइगा, कितना दिन रुका रही हम? एक साल हो गया? तब? तो हम ना देब, जाओ, जाओ, करे, खोजो, नहीं देबो, हाँ। हम मुंह से बोला के तो करो, बोल तोरे। गरमा हमरे का बहुत बोला। क्या दे दोनों जने का? गरमा का बोल रहे हैं? हरामी साले नहीं के। ये है कुदरवा लिहान, मुड़वा काट ले, 2 मिनट लागी। अरे तो हम हग मूत मारबो। झाट उखा लेबो तू। झाट उखा ले। हाँ, हाथ लगा के देखा। सारे नहीं के। दलित तो बाहर खाना दो। तू दलित हो। हाँ। जब जो सर बनाए रहे, जो नहीं, तो हम ना बनाए। तै नहीं ऐसा रहे, कालिया बा। भले आना, हमरे कहे लिखे रहा। काला बिलाना का ना इज्जत उतार लिया। तू सार है काला, तो काला कहा, तो हम पैसा कहाँ नहीं, दे? जब जब उनका रखो कह ले। नहीं जा, देबे? हाँ, नहीं दिया। रुको रहो साहब, तुम एक सिक्का नहीं दिया तुम्हें। अरे, तो हम तोहरे चमड़िया से वसूल लिया। के? हम। तोहरे अस के जानी केतना, हाँ, बिगाड़ू बेच दिहिन गए। हरामी तो तू सारे। नहीं देबो पैसा। एक पैसा नहीं देबे, जाओ, जौन करेक होइ कइ लियो। तोहरे मुंह म मुताबे। हाँ, तू खा ले, जाओ। करमुखा हो। भाग जा, साग मोटउना, मुंह मुत मारा तुहरे लड़के हट जा, जाओ। ओकरा होटल में, कोई आई तो बताए ना कहाँ गए। हाँ, ठीक। हाँ, तो बड़ा छोल। और पैसा झान ना दियो, पप्पा, कौनो सारे के, लड़चट मत कर। गोबरा रे। का पप्पा? कब से भाई का, ये सार हर घड़ी सनपाता रहा, देखे जाने का, बयार का लोग लाग गए साले का। तोहार मुँह देख के हमें डर लाग जात है। मुँह देख डर लागत है? हाँ। तब दूसरे घर में पैदा होता तो के मुँह देख ना डर लागत। का है बताओ? हरामी साला, बाप होई, तनको लिहाज नाहीं करत है। ई एके कहना माटी पाट दियो, इहे दू ठो बची, इनका उठा ले जाए तो का बची सारे? अच्छा, पाटे रही थी। हाँ, का पाट के, और हमें से ई जालीदार ईटा काट दियो कि अंदर से देख ले, भी कहाँ काट दियो? भैया। ठीक, ठीक। कहाँ आएगा सार? का भाई? पैसा कब देबो तू? क्या पैसा रे सारे, क्या पैसा? अब हम, हम तो देबो देखो। भाई। रुक जा, बतवा दे। का, क्या तोरा पैसा? बिहाव खाना बनाए बुलाई गयो? क्या पैसा, हमें बताओ। बिहावा में तोरे खनवा बनवाए ना। हाँ, बनायो रहा। तो ओकर पैसा आज तक दिहो? पैसा वही नहीं पैबो। तब कब देबो तू? पैसा हमरे नाइ है। पैसा ना हो तो गारंटी लिया, हम साल भर तोरे होइगा, पैसा ना देबो। बताओ, तू कहे लेडीज वेटर रही है। हाँ। तो लेडीज आई रहा? तू कहे कि टेंटवा लेके आई। बूढ़ बूढ़ मेहरारू ला रहा, सारू लेडीज रहीन। लेडीज ना, मेहरारू कहा जाता है। दूर से बात कर। हाँ। बोले दूर से कर बात। का रे, के लिए बेटा? काव के लिए? हाँ, काव के लिए बताओ? बिलान दासौ कुल लागे, वही लेके गया था तो का? जाओ बिलान दासौ ले जाओ। साले। साले कहबे सारे, साले कहबे सारे, इनके तार में नहीं करे। हरामी साले। साले ना कहा, तो काव कहता है? अरे, फोड़ दे साले वाले का बोल, तो हम बहुत सामाजिक मनई हैं। सामाजिक मनई? हाँ। एक साल होई गया सार, खाना ना है का एक साल? जा ले, जा ले जैसे लेख है। बनवाए ना 4000 मनई खाना। 4000 मनई काहे ना बनवाई, तोहरे घर से चाउर दाल लाग रहा। तोहरे चक्कर में सार मार 3 बीघा गिरो धरे हम। धरे रहो। पैसा दे दिया तू जाओ अपने मेहरुआ गिरो धरो, जो हम बाजार हैं। सार नहीं के, जाइत है सार बिलान दास लेके। सार एकरे मुँह से सार निकलत है हो। सार काहे कहा था सार? तो तू लड़ाऊ कही हम? ए, तमीज से बात करो। ए, दूर से बात करो। हरामी का बात करो। लेके काम में लेटा मुँह मुत मारा। और जा सारे पैसा चाहिए ना पे भाग। जाइत है। हरामी साले। तू कुछ भरे वाला। ए बिलान दास। का हो? ठीक ना होई भाई। का भवा बताइबो यार? अरे, कौन लगता है यार, खाना बना के हमें बना दे रहा भाई। एक साल होइगा भाई, तक पैसा ना दिहिस, कहने के लगे तो मारत है हम्मै। पैसा अबहीं नाहीं दिहिस? तब का भैया? अरे, वो 2 महीना पहले मिले ना, कहि रहा कि दई दियाब। अरे यार, एक साल होइगा भैया, यह कब से सुनी था हम? ये तो बहुत गलत काम किहिस भाई, ई नाई करेक चाही ओका। बिलान दास यार, का बताई यार, बझा दियो तो ले जाए का हम्मै। का भवा? बिगड़ुआ यार, पैसवे नाहीं दियत है, गए नहीं तो उल्टा सीधा गरियावत है यार वो। अरे तो जाओ लियो भाई, उनके यहाँ काम करे, उनसे लियो। भैया, हमार तू ही बनाए रहा, तब तुम्हें ना पकड़ब तो केका पकड़ब? अरे तो बनाए से का होता भाई, कमाओ जेकरे यहाँ, क्यों उनके यहाँ करो। अच्छा ये बताओ, हम चूतिया उतिया दिखाई थे का? का भाई तोहरे सब यार, हमरे मुड़ो पर बैठा था। 85,000 बाजा है यार। तो सार बेईमान बाटे, हम टेंट ना बांधी तो करी क्या? तो का भवा? भैया, 2,70,000 के टेंट तोहरे सामने बांधेन ना। हाँ। 10,000 बयाना तू अपने मोबाइल से भेजो रहा। हाँ। ओकरे बाद एक फूटी कौड़ी हम नहीं पाएन, जहाँ जहाँ से सामानो हम ला रहे टेंटवा का, जोन कम परा रहा, वो सारे मुड़े पर होरहा भूजे हैं। तो जाओ यार, तोहरे मांग लियो, हमरे मुड़े पर ना आओ। नहीं। तू चलो। चले पर ना, हम सीधे थाने पे जाइत, तोहर जिम्मेदारी, वो माँ उठा, तो उसका तोहार भवा है। हम जाए थे। हमरे तीनों मिला के सार देहे ना पैसा, चलो, ठेला बैठो। हाँ, चलो। चलो, हम लेके ठेला चली। बैठी का हो? नहीं, हम ठेला से ही लाके तीनों जन का लेके चली थे। चलो, चलो तब बताई, चलो, कैसे ना देहे सार लोग? वहाँ बिगड़वा मारी ना हो। अरे, मारते तो, कनौना फाट गया तुमके साथ। केका केका मारिस हो? हमें भैया। ना, हमें तो गरिया ही भगाय दिस यार। अच्छा, तब। अब भाई चलो। चलो, अब बताई थे कै जन का। हम भैया खनवा बनावे वाले हुई बाबू। अरे भाई, हम टेंट बांध के फंसा हन यार। अरे यार, हम अपने जेबी डीजल खर्च करके गाड़ी को ले गए, 51 गाड़ी। वो नहीं पाए रुपए। 100 रुपया नहीं पाए। अब बिलान दास के मुंह देख के भैया हम बांध देन। हमने तो यार, इन हमारा तो फराडी करे हैं। अरे यार, हम का फराडी केन, गरीब आदमी है, ठेला वाला चलाई थे, तनी भराइन मोरंग ला दे यार, हौदी छोपेक रहा। दी छोपे के रहा। नेता बन चलो, बताई थे उन्हें सार का। ये तो कुर्सी उर्सी लाग है, हो ये तो बड़ा व्यवस्था किहे है, लागत है आज मिली का। हम लागत है पैसा दिए करते व्यवस्था किहे रहा। हो सकता है। मिल जाए तो ठीक रहे यार, हम बहुत परेशान हुई गए ना। हेलो, अच्छा, कब तक घरे में आओ? यहाँ तो गए। ई कहाँ रहे भैया, तो उठो बताई। ई का? उठो कुर्सी पर से। अरे सुनबो, हे सुनबो, बतिया सुनो। उठो तो बताई, उठो पहले। पहले सुन लो, बताई। खटिया बैठो। सुन लिया भाई। अच्छा, खटिया बैठो, बताई। तो बड़ा कमीना मनई है यार। कमीना, बैठ जाओ। खटिया बैठो। बैठो चंदा, बैठो। ये बताओ। का? कि कहाँ आए हो तुम? कहाँ आए ना? हाँ। तोहरे मुँह में खोद दिया बांस। बिलान दास, चुप्पे रहो। तोहरे मारो की चुप रहो। बेइज्जत कर दिया। और वही ना खोस पाई है ना, तो चिरौंजिया खोसी। बतैया के हमरे लड़का भय रहा। हाँ, तो खिलाई। तब रही छठी नींबू कबा। हाँ। और बनता छोड़ावे जाती, समधी आवत है, हम तब कुर्सी उर्सी लगाए हन भाई। समधी आओ चाहे समधीन, पहले इनके सबके पैसवा दियो, तब फिर बात करो। पैसवा दी? हाँ। पैसा भाई हम नाहीं दे पाए बिलान दास। तो आज पैसा हम लेके तब जाब। पैसवा दिए परी। हमका टटाओ ना तू। टटाओ ना तो हम मार पकड़ के मर जाबो तू है। भाई, सारे कितना हरामी। और बयाना जोन दिहन, उहो आज तक नाहीं दे पाए सारे। तब जब बड़ा प्रोग्राम किहन लड़के के शादी मइहाँ, जब पैसा घटिगा तो कहाँ से पैसा दे? जब तोहरा बात नाहीं रहा, तब का करे किससे बड़ा बड़ा काहे प्रोग्राम? कम, कम बनाओ, तब तो कहे ई हो चाही, ऊ चाही। भीख मांगे वाला मनई हो यारी। तमीज से बात किहो। हमारे तुम्हारा पैसा हो ना, अपन निकाल लाठी, लाठी से बात होई। लाठी से बात है, हम जूता से बात से बात करब अब। हम हो पहले हम जूता निकारी? हाँ। हम इनके छेद हम तो भुलाई गएन, अपन जूता पहन के तो मार तब छप जाता बस सारे के। तू तो बोले ए बिलान दास, हम इनसे, इनके तारीख भर बात न सुनब, हमें भैया पैसा चाहिए तो चाहिए। सारे पैसा दे। तो चाहिए तो हम ना देब पैसा। तो सारे के दी तब? तू दियो। हम काहे दी? के बढ़ावा रहा? तू बढ़ाए रहा। हमारा नाम लिखा है? नाम नहीं लिखा है, के गए रहा? केकरे लड़को बियाह रहा रे? लड़कवा हमारे बियाह रहा। हाँ। हाँ, तब केके नाम लिखे रहा हुआ डायरिया में? तो सारे तब का करे सतवा गए रहा? ये, ये सार कहाँ हाथ लगावे हमरे? कहाँ लगावे? बियाह में खनवा तो क्या होता है? मारा ना, नहीं, एक तमाचा मारब, चार मिलन मिलके मारब, अब तू है यहीं, मारब अब। मलिक सारे संपाता रहता है, हमारा बैठा कुर्सी लगाए। ए बिलान दास, हमारा भैया पैसा दियो, ना तो हमरे सब जाइत थाने में सट्टा के पेपर दिखाई के। हाँ, हम तो लेते हैं, नाहीं देब 1 रुपया, जाओ, जो लोग खाए, को खा लो। तो मान ले सार के तो पेटहा बाटे, खाए ना तक बाटे। हाँ, ना, ये तो था बेटा, हाँ, ना दिया। बिलान दास, जाओ, कैसे भाई, निकालियो? जाओ, एक काम करो यार, सारे के अब जब ये अहमियत तो सबर कइ लियो सब यार। ना, इतना रुपया हम सबर ना कर पाए भाई। तब का करबो, का करी? मने बिजनेस में हम सबर कर लिया, तो हमका भीख मंगवा बतिया किया? अपने जेबी से रुपया दिएन डीजे लेकर। अब भैया, हम तो गिरौ धरे हैं खेतवा, जो लेबरवा हमने पैसा दिए खत्ती। एक सिक्का नाहीं देब बिलान दास, एक सिक्का, जेका जोन मिलगा, जाओ करो। तब एक काम करो, हम जाइत, हम दिया रहता, तोहरे निपट लिया। नहीं। ए, चुप रहा, हम बताइत है। सबके पास सट्टा का कागज है? हाँ। दस्तखत है वहाँ? है। चलो सब थाने पे। जाओ। चलो। चलो। थाने पे ना जाओ, बैठो यार। ये तो हमें पैसा चाहिए यार। 2.5 लाख रुपए ऊपर धरा रहा था, क्या तो जाओ रिपोर्ट कर दो, सही है कि है ना? हाँ, बिगाड़ो चलो, क्या, क्या जाना? हाँ, जाओ, जाओ, खा लेंगे, हमारे कारे कोई। बहुत बुरा फंसायो सार तू, हमें कसम से बताइत है, अब का करी हम? देखत ना, मटकी दबा का ताकत है। एक चीज बताई दी। हमारे बाहर बैठा मत जाओ, बेचारा तो कहो ना। हम के भाग में मार दो। सुनो, सुनो। है ना, ऐसा हम बताइत है। हाँ। पैसा तो हम दे दीत है, हाँ। लेकिन एका सारे सब मिलके मार लियो, चाहे 10-20 हजार आउर लाग जाए, वो हम दे दिया। अरे तो भैया, मारो सारे, कहे तो बताई। मारो, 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 मारो। अघाई गया, अघाई गया, सार। अघाई गया। सार, हराम। अब हमारे चलो, भाग चलो। हरामी, हमारे बाहर पर बेइज्जत करता है। अरे सारे, तै कहाँ मारे सारे, क्यों जात हो तेरे? क्यों जात हो सारे? जात तो जाते तेरे, तब काहे हम मारे सारे? हमको इज्जत ले ली सार हो। अब हमारा समझे ये काम कहीं पे चला गया। मैं काम कहीं गया। हरामी सारे के भाग चले जा। जा, मर गया सार मर। मर कहाँ गया? लाए जा पर 5 साल।